ယိုကခေဗာအွို ကရီခါခွေတောမ်နာ ဝံကတိကညးတစူးစက်လိုယိုနီခမ်းတာ ပေမဲပေနာပိုဖုံတန်တာ ခမ်းကူခမ်းနာဟဝ်ကိုက်ခရာ တစေထွာလိုတောက်ခမ်းစာ ခွေတောမ်နာ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1387 ဗာႏ ဝါဆိုလာဆန်း 1 နီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2025 ဇွန်လာ 25 နီꩻ မွူးနီꩻဗုဒ္ဓဟူး မွူးဟာခို ငိမ်ခွါရီဝခေင် အဝ်ႏ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငဝ်း စေ့စံင်သတင်ꩻဌာန တလီလောင်း အခရာဗရန်ကို နီသွဉ်းသီး အီဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏယင်း နီသွဉ်းသီး ကလာ်လွဉ်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေသကိုသတင်ꩻတွမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန်သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီး ကအီဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဖဲလဲ့စဲ့ꩻဘေꩻ ကလွေꩻအုံဒါႏ နောင်ပါယေန်ဒုံကို လိုꩻအဖြာꩻ 1000 လွိုနဝ်ꩻ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ ထန်ႏသဲင်ꩻအုံနုံႏချာဒုံ သတင်ꩻ၊ မွိုင်ပျဲကို တိုက်ပွဲ အဝ်ႏထွာစံလွေꩻကဒျာႏသွူ၊ စဲ့ꩻမန်းတပ်ဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏသုံးအာလွေꩻ စူးခြွိုင်းတန်ဖုံႏတွမ်ႏ ဒရုန်းဖုံႏ သတင်ꩻ၊ ဖဲခုံနောင်ခဝ်ကွဉ်ဖဲ့ꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ ဆောင်နန်းခဲဒုံကို စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻ လဲ့ဘိုင်လွေꩻ ရပ်သားလမ်းပါဖုံႏ သတင်ꩻတွမ်ႏ သားဝင်စားခရာႏ သတင်ꩻအလင်ဖုံႏသွူ အီႏချဲနယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း သေခမ်းနမ်းမွိုင် ရွမ်ဖြဲနဝ်ꩻသွူ။ ဘိုင်ဖေႏနာ ဘိုင်ဖေႏမဲမီဒီယာ ယံတူတသင်ဗာပိုခွေနံနာအတာ ဘိုင်ဖေႏမဲ ဘိုင်ဖေႏနာနီတာ ဘိုင်ဖေႏနာ ဘိုင်ဖေႏမဲမီဒီယာ ယံတူတတ်ဗာပိုခွေနံနာအတာ လွင်စဲ့ꩻဘေꩻသား ကလွေꩻအုံဒါႏ နောင်ပါယေန်ဒုံကို လိုꩻအဖြာꩻ 1000 လွိုနဝ်ꩻ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ ထန်ႏသဲင်ꩻအုံချာနုံႏဒုံ သတင်ꩻ။ လွင်စဲ့ꩻဘေꩻသား ကလွေꩻအုံဒါႏ နောင်ပါယေန်ဒုံကို 1000 လွိုနဝ်ꩻ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻနဝ်ꩻ ထန်ႏသဲင်ꩻအုံချာနုံႏဒုံအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏ လွင်စဲ့ꩻဘေꩻသားထျာနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် သီသဲင်ဝေင်ꩻနယ်ႏ နောင်ပါယေန်ဒုံကို လွင်စဲ့ꩻဘေꩻသား 1000 လွိုယိုနဝ်ꩻ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ ထန်ႏသဲင်ꩻအုံနုံႏချာဒုံအကျောင်ꩻ ဇွန်လာ 20 နီꩻနဝ်ꩻ လွင်စဲ့ꩻဘေꩻသား သဲင်ꩻထူႏဗာႏလိုꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဒုံသားတဲ့ စွဲကမ်းကိုသားအတန်ဒျာႏ PNO နဝ်ꩻ သဲင်ꩻမာꩻလ သဲင်ꩻတဝ်းလတဝ်း မိန်ႏအုံတဲ့ အဆင်တပျေတဝ်း ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ သဲင်ꩻထူႏဗာႏလို့စွန်း PNO ဒေါ့ꩻသွူ၊ လိုꩻဖုံႏတဲ့ ငမ်းလို့စွန်းသွူ၊ ဒေါ့ꩻချာတဲ့ တဘူးတဝ်း ပျောင်ထူႏဗာႏစွန်း တေ့တေ့တဲ့ လွင်စဲ့ꩻဘေꩻသားတဖြာꩻ ဒေါ့ꩻနယ်လန် ခမ်းသားငဝ်း နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နောင်ပါယေန်ဒုံ လွင်စဲ့ꩻဘေꩻသားနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ညွံရီဝေင်ꩻနယ်ႏ တောင်ပို့ကွဲးဒုံသားဖုံႏတဲင် ဇွန်လာ 2 နီꩻနဝ်ꩻ လွင်လဲ့စဲ့ꩻဘေꩻသွူ တွိုႏလန်ဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တွိုႏလန် နောင်ပါယေန်ဒုံကို လ နီပတ်တဲ့ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻနဝ်ꩻ ထန်ႏသဲင်ꩻချာဒုံတဲင် တောင်ပို့ကွဲးဒုံကိုလဲ့ သဲင်ꩻအုံတလတဝ်းဒွိုန်းသွူ လွင်လဲ့အုံသွပ် ယာယီဗာႏယင်း ညွံရီဝေင်ꩻနယ်ႏ မော်ဘီဒုံကိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တောင်ပို့ကွဲးဒုံကို ဇွန်လာ ပထမပတ်ကိုက PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻတွမ်ႏ စဲ့ꩻမန်းစွိုꩻ ရန်ထန်စဲ့ꩻထွူ တွမ်ႏ အဝ်ႏဝန်ရေꩻတပ်စွိုꩻနဝ်ꩻ တွိုက်ခါမုꩻ အဝ်ႏထွာတဲင် ဒုံသား လွင်လဲ့ဗာႏ စဲ့ꩻဘေꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲယင်း သတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ မွိုင်ပျဲကို တိုက်ပွဲ အဝ်ႏထွာစံလွေꩻကဒျာႏသွူ၊ စဲ့ꩻမန်းတပ်ဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏသုံးအာလွေꩻ စူးခြွိုင်းတန်ဖုံႏတွမ်ႏ ဒရုန်းဖုံႏ သတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် မွိုင်ပျဲဝေင်ꩻထျာနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်း PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻတွမ်ႏ အဝ်ႏဝန်ရေꩻစွန်စူးတပ်စွိုꩻဖုံႏ တိုက်ပွဲ အဝ်ႏထွာစံလွေꩻကဒျာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တိုက်ပွဲ ကထွာစံလွေꩻဒျာႏနဝ်ꩻ တဲ့ဒျာႏ ဇွန်လာ 15 နီꩻခိန်ႏကိုကသွူ။ ဖဲခုံဝေင်ꩻကို ကအဝ်ႏဒါႏ စဲ့ꩻမန်း ခလရ 336 တပ်နဝ်ꩻ ခါးလွေꩻပါ စူးခြွိုင်းတန် အဖုံႏ 30 လွို တကာတဝ်း တွမ်ႏ ဒရုန်းဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏတွိုက်ခါးလွေꩻပါနဝ်ꩻသွူ။ မဟာနီꩻနဝ်ꩻတဲ့ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻ စွတ်ချာယင်း ဖြုံႏပါဒုံထျာ မွူးဟာလန်ခိန်ႏကိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏ ဆောင်နန်းခဲဒုံထျာ ခါးလန်လဲ စူးခြွိုင်းတန် တွမ်ႏ တကျိုင်းဖုံႏနဝ်ꩻ အလွောန်ဝိုင်ပါက ဆွဲရီကုံဖဲ့ꩻတဲ့ အဝ်ႏစဲ့ꩻတလင်ကို အဝ်ႏဝန်ရေꩻတပ်စွိုꩻသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ဖေႏနီ ကထိန်ႏချုပ်လချာ မွိုင်ပျဲဝေင်ꩻတာႏ အဝ်ႏ မွိုင်ပျဲဝေင်ꩻထျာ စဲ့ꩻမန်း ခလရ 442 တပ်နဝ်ꩻ ထဲမ်လွေꩻယင်း စဲ့ꩻသားတသာ ရဲင်အာ အဖြာꩻ 500 လွိုထွူ အဝ်ႏရဲင်လွေꩻပါ စဲ့ꩻရေꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မွိုင်ပျဲဝေင်ꩻထျာ တိုက်ပွဲအကို နီစွိုꩻနီဖဲ့ꩻ ထဲသိုမုꩻ အဝ်ႏအာနုဲင်းနုဲင်းဝင်ထွူ ဗာႏတွိုႏလွဉ် ဇွန်လာ 24 နီꩻကိုတဲ့ အစွိုꩻမုဲင်ꩻတဲ့ ထေပျန်ဒေါ့ꩻခါ တမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻ တအဝ်ႏတဝ်းဒွိုန်းနဝ်ꩻသွူ။ မွိုင်ပျဲဝေင်ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏဝန်ရေꩻတပ်စွိုꩻသား ထိန်ႏချုပ်လလဲန် တနေင်ႏလွိုရိုကီလဲ့ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ဖေႏနီ ကထိန်ႏချုပ်လချာ ဝေင်ꩻတာႏ တဲ့ဒျာႏ 2024 ဗာႏနေင်ႏ နိုဝင်ဘာလာခိန်ႏကိုက အဝ်ႏရဲင်လွဉ် စဲ့ꩻရေꩻ တွိုက်ခါးလွေꩻတဲ့ ဗာႏတွိုႏယိုခါ တသိမ်ထူႏချာနုံႏဒွိုန်းနဝ်ꩻသွူ။ ဝမ်ကုန်းဒုံသား ငတ်ꩻဖြာꩻယို စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO စွိုꩻသား ထန်ႏလန်လွိုက်ထူႏချာ ရွန် သိန် 100 သတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် တွမ်ႏ စွိုꩻတနွော်ꩻခမ်းကူ တွိုက်ꩻသဲခါတွမ်ႏ လွိုက်ꩻလဲမ်ႏတပူႏတန်ꩻခဲတ်ꩻထွူ ဝမ်ကုန်းဒုံကို စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻ နွို့လန်ထွူ လန်ဆွမ် ဒုံသားဖုံႏတဲင် ဒုံသားဖုံႏအကို ငတ်ꩻဖြာꩻနဝ်ꩻ အွန်စွာႏချာတဝ်းတွော့ꩻ ထန်ႏလန်လွိုက်ထူႏချာတွမ်ႏ ရွန် သိန် 100 အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဇွန်လာ 19 နီꩻနဝ်ꩻလဲ့ ဝမ်ကုန်းဒုံသား 25 ဖြာꩻနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻ ဆွမ်လွေꩻတဲင် ဇွန်လာ 20 နီꩻနဝ်ꩻ အွန်စွာႏချာ ဒုံသား အဖြာꩻ 20 လုမ်ႏ အဝ်ႏကိုင် ငတ်ꩻဖြာꩻနဝ်ꩻ တဖြာꩻနဝ်ꩻ အလန်လွိုက်ထူႏချာတွမ်ႏ ရွန် သိန် 20 စီတဲင် ငတ်ꩻဖြာꩻအတာႏ တွမ်ႏ ရွန် သိန် 100 တွော့ꩻ ထန်ႏလန်လွိုက်ထူႏချာယင်းအကျောင်ꩻ ဒုံဗော့ လွင်စဲ့ꩻဘေꩻသားတဖြာꩻ ဒေါ့ꩻလ နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ လိုꩻမွုန်းတောက် အသိန် 20၊ 25 တဲ့ နွိုင်နွိုင် မိန်ႏတဖေႏတဝ်းနဝ်ꩻ နွို့ဗာႏ ဝေ့သီးစွိုꩻကိုတဲ့ ဒေသခမ်းသားတဖြာꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဇွန်လာ 22 နီꩻနဝ်ꩻလဲ့ ဖဲခုံနောင်ဖဲ့ꩻကွဉ် တောင်ပို့ကွဲးဒုံကို ဒုံသားဖုံႏနဝ်ꩻ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻ ဟဲလွေꩻ အစည်းအဝေး အောင်ချမ်းသာဒုံကို ရိုꩻဒျာႏ ဒုံကိုလိုမ် ဘိန်ရံꩻအတာႏတဲင် ဟဲနွို့စဲ့ꩻ မိန်ႏတနွို့တဝ်းစဲ့ꩻနဝ်ꩻ ဖေႏသဲင်ꩻအုံချာတဝ်းဒုံတဲ့ ဒေါ့ꩻလော့ꩻ နုဲင်းနဝ်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ လိုꩻတသင်ႏအုံချာႏတဝ်းလမ်းနဝ်ꩻ မီးထူႏတမိုင်ထူႏတွော့ꩻ အွန်စွာႏအနဲနေကလဲ့ လဲ့ဒုံသားနဝ်ꩻ PNO သားဒျာႏတဲ့ ဒေႏသခမ်းသားတဖြာꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဖဲခုန်နောင်ဖဲကွန် နမ်းတုတ်တွမ်ႏ လွေꩻဗော့ဒုံကို လွင်ꩻစဲ့ꩻဖေႏသား 100 လွိုရပ်နဝ်ꩻ ဖေႏထုံးတဝ်းခါသင်ꩻခဲတ်ꩻ ထန်သင်ꩻကျောက်တရုံတွမ်ႏ မော်ဘီတပူႏဖဲတဲင် လွင်ꩻစဲ့ꩻဖေႏသား လိုꩻပေလိုꩻဖြာ ကျိုင်ꩻသန်ꩻရီႏတဝ်းသားတွမ်ႏ လိုꩻမူႏဟိုဘူးသားဖုံႏနဝ်ꩻ မော့ဗာႏ အယပ်ꩻခါအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသꩻတင်ꩻတပိုင်နဝ်ꩻ ဖဲခုန်အခဝ်ကွန်ဖဲကအဝ်ႏဒါႏ သွင်နွံခဲဒုံကို စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻ လဲ့ဗွိုင်လွေꩻရပ်သားလမ်းပါဖုံႏသꩻတင်ꩻ။ ဖြွဝ်ႏခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ ဖဲခုန်ဝေင်ꩻနယ်ႏအခဝ်ကွန်ဖဲကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻ အဝ်ႏရဲဉ်လွေꩻစဲ့ꩻရီဖုံႏထွူ အဝ်ႏလဲ့ဗွိုင်လွေꩻပါ သွင်နွံခဲဒုံ ရပ်သားလမ်းပါဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻနဝ်ꩻ တဲကျား စွန်လာ 23 နီꩻခိင်ႏကို တွမ်ႏစဲ့ꩻရဲင်ꩻအာႏအာႏတွော့ꩻ အဝ်ႏရဲဉ်လန်စဲ့ꩻရီ ဖဲခုန်အခဝ်ကွန်ဖဲကိုထွူ တွမ်ႏအဝွင်ရီတပ်စွိုꩻသားဖုံႏတဲ့ တွိုက်ပွယ်ꩻအဝ်ႏထွာသင်ႏလွေꩻဗာႏကအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ သွင်နွံခဲဒုံနဝ်ꩻ 2022 ဗာႏနေင်ႏခိင်ႏတဲ့ ခမ်ဗာႏလဲန်ဝွင်လဲ့ဗွိုင်မေႏတလဲင် နဝ်ꩻခိင်ႏနဝ်ꩻ လမ်းကိုအဝ်ႏ 50 လွိုလွုမ်ꩻ ယိုခါတဲ့ ဒုတိယတလဲင် ခမ်ဗာႏယင်းဝွင်လဲ့ဗွိုင်လွေꩻလမ်းဖုံႏ နွိုင်ဖဲနဝ်ꩻ စဲ့ꩻရီအလꩻ ခမ်းသွမ်လွေꩻဗာႏ ဟမ်နယ်ဖုံႏနဝ်ꩻအဝ်ႏတဲ့ နွင်ရွီႏအဝွင်ရီတပ် IPDF တပ်စွိုꩻ 1009 တာဝန်အဝ်ႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ သွင်နွံခဲဒုံ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ တဲကျားစွဉ် စွန်လာ 23 နီꩻခိင်ႏက ဖဲလဲ့လွေꩻလို့လဲန်စဲ့ꩻဖေႏဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ တွမ်ႏစဲ့ꩻရဲင်ꩻအာႏ 1000 လွိုတွော့ꩻ ရဲဉ်လန်စဲ့ꩻရီ ဖဲခုန်အခဝ်ကွန်ဖဲကိုထွူ တွမ်ႏတကျုံႏ စွပ်ꩻခွိုင်ႏတန်ဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏတွိုက်ခါလွေꩻပါနဝ်ꩻမး အဝွင်ရီတပ်စွိုꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ ခမ်းသွမ်ဗာႏလဲန်ခံလမ်း သွမ်ထင်လွေꩻလဲန်အကျောင်ꩻ ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဖဲခုန်အခဝ်ကွန်ဖဲကိုနဝ်ꩻ ကွပ်တွိုက်ပွယ်ꩻဖုံႏ အဝ်ႏထွာသင်ႏလွေꩻကဒျာႏနဝ်ꩻမး ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏကထွာဒါႏ သွင်နွံခဲ၊ လွေꩻဗော့၊ နမ်းဗော့လူင်၊ လါဟဲ၊ ပင်နယ်ကုန်း၊ ကုန်းဗော့ ကျားစွဉ်ဒုံပွင် 15 ဒုံရပ် ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဖဲလဲ့လွေꩻဗာႏလို့စဲ့ꩻဖေႏဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဟိုပုံဝေင်ꩻကို ကွပ်စွဉ်လွဉ်လူႏခမ်းထါသားအာႏတဲင် ဒေႏသခမ်းသား သတရင်ဗာႏသꩻတင်ꩻ။ ဟိုပုံဝေင်ꩻကို ကွပ်စွဉ်လွဉ်လူႏခမ်းထါသားဖုံႏအာႏတဲင် ဒေႏသခမ်းသား သတရင်ဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏ ဒေႏသခမ်းသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဖြွဝ်ႏခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏနမ်းကူပျဲင်ႏ အုပ်ချုပ်ခွင့်လꩻဒေႏသ ဟိုပုံဝေင်ꩻကို ဒေႏသခမ်းတမွေးတဝ်းသားနဝ်ꩻ ရိုꩻအလူႏခမ်း လိတ်ထောက်ခံပါဒျာႏတဲင် လွဉ်လူႏခမ်းနွံထါသား အဝ်ႏအာလွဉ်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကံးကါတွမ်ႏ ကီုလဟးဗွဲအကျိုးသားစွိုꩻ အလွေကဘုံဒါႏ ကလမ်မူႏနဝ်ꩻတစွိုꩻ အဒေါ့ꩻတဲ့ အဝ်ႏအေးသာယာတွမ်ႏ ညွင်ရီဖဲတဲ့ ထိုင်အနဲလူႏခမ်းနွံဒျာႏ ဟိုပုံဝေင်ꩻကို လိတ်ထောက်ခံနဝ်ꩻ ခွဲးအာဖါထွားစံကါတစံ ဖြိုင်ဟဝ်ဒျာႏဖရာ ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻတဲ့ ဒေႏသခမ်း လိုꩻမူႏတဖြာꩻ ဒေါ့ꩻနဲခမ်းသားငဝ်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ခေတ်အခေႏနေႏတဟဝ်တဝ်းတဲင် လွဉ်လူႏခမ်းသွူလမ်းကိုနဝ်ꩻ ဒေႏသခမ်းသား တကက်တဝ်း နဝ်ꩻထွူတကာတဝ်း မီးသော့ꩻရဲင်ဗီးတဲ့စူတဝ်း ထန်သော့ꩻနွံဒျာႏသောင်းဗီးအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ လမ်းနဝ်ꩻ အွန်ခတ်ခါသွူသော့ꩻတဲ့ အဝ်ႏအထန်ႏခရောက်တွော့ꩻ လူႏခမ်းနေ နဝ်ꩻထွူတကာတဝ်း ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အဝ်ႏတစွိုꩻလွုမ်ꩻတမွေးတဝ်း ထွာအပူၤနဝ်ꩻတဲ့ အလွေအဝ်ႏ နီစွိုꩻသွံစွိုꩻရပ် လူႏ 5000 ဗီးတဲ့ ထန်လူႏနွံဒျာႏ 30000 ဗီး တဝ်းတဝ်း ထိုင်ဒေါ့ꩻသွော့ꩻထါနဲနဝ်ꩻမး အွဉ်ထုယင်းအငဝ်း ငဝ်းအချောင်းတပီတဝ်းတဲ့ လꩻကုသိုလ်မကောင်း လꩻတမ်းမကောင်းသေတဝ်း ကုသိုလ်နဝ်ꩻတဲ့ လꩻသေချာႏစွဉ်တဲ့ ဒေႏသခမ်းအလင်တဖြာꩻ ဒေါ့ꩻနဲယင်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ရွဉ်တဝ်းတဝ်း ဒေါ့ꩻခါဒါႏလမ်းပူၤနဝ်ꩻလဲ့ လူႏခမ်းနေတွမ်ႏ ခေတ်ဖေႏ 30000၊ 50000 ရပ်တဲ့ အဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထာꩻလုပ်ထာꩻမာꩻထိုင်တဟဝ်တဝ်းနဝ်ꩻ ဖြွဝ်ႏခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻကို လိုꩻလိင်လိုꩻလဲန်ကွဲးစွုမ်စွုမ်လွဉ်တဲင် အချိင်ချိင် အလူႏအွဉ်သတိသဝင်အကျောင်ꩻ ဒေႏသခမ်းသား ဒေါ့ꩻလွဉ်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသꩻတင်ꩻတပိုင်နဝ်ꩻ စံကါဒေႏသကို စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ ဖေႏဆွမ်ႏချာလဲန် ထပ်ပေႏသꩻတင်ꩻ။ စံကါဒေႏသကို ယိုခါနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ ဖေႏဆွမ်ႏချာယင်းလဲန် ထပ်ပေႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏ ဒေႏသခမ်းသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဖြွဝ်ႏခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ ညွင်ꩻရီဝေင်ꩻနယ်ႏ စံကါဒေႏသ ဖြာကောင်ဒုံထျꩻ တရပ်ႏစကိုနဝ်ꩻ တဲကျား 2024 ဗာႏနေင်ႏ ခိင်ႏကာႏ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻနဝ်ꩻ ပေ့ꩻလွေꩻဝါႏမော်တော်ခွင်တွမ်ႏ ဆွမ်ႏထပ်ပေႏခွင်ဖုံႏထွူ ယိုခါနဝ်ꩻ တဲကျားစွဉ် စွန်လာ ဒုတိယပတ်ခိင်ႏကို ဖေႏဆွမ်ႏချာယင်းလဲန် ထပ်ပေႏဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မော်တော်နဝ်ꩻတဲ့ ဝါႏတလꩻတဝ်းဒွိုန်း ထပ်ပေႏနဝ်ꩻတဲ့ ဖေႏဆွမ်ႏချာလဲန် ဖြီဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဖေႏထုံးကွော် စက်တပါတဝ်းဖြီဖုံႏလွုမ်ꩻတဲ့ ဒေႏသခံတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကော့ꩻပေ့ꩻလွေꩻခါ ဆွမ်ႏထပ်ပေႏခွင် တနေင်ႏလွိုတဲင် ယိုခါနဝ်ꩻ ဆွမ်ႏလꩻချာကျားလဲန် ထပ်ပေႏဖုံႏနဝ်ꩻမး လိုꩻဆွမ်ႏထပ်ပေႏသားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏအာထွူ ထပ်ပေႏဖုံႏတဲ့ ဆွမ်ႏလꩻအာမွေးစွဉ်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စံကါဒေႏသကို ယိုခါနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻဖုံႏ ထင်ႏချုပ်လꩻချာလဲန်တဲင် ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏတဲ့ ဆဲင်ꩻလꩻချာလဲန်ဒုံဖုံႏအကျောင်ꩻ ဆူရိုင်ꩻရေꩻထာꩻမာꩻဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ခွမ်ႏမာꩻတလꩻတဝ်းဒွိုန်းနဝ်ꩻမး ရွောန်ꩻနွေꩻတာႏ အဝ်ႏထုမ်ႏဆွမ်ႏဗာႏဒျာႏ ထပ်ပေႏဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကျောက်တနျာခမ်းကို တစားတလွမ် တိုꩻစွန်ႏ 2000 သꩻတင်ꩻ။ ကျောက်တနျာခမ်းကို အခေႏခမ်းအမွာကထွာဒါႏ အဲင်ႏအိုဒိန်းတစားတလွမ်နဝ်ꩻ အငိုꩻထင်တိုꩻစွန်ႏ 2000 လွိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကော့ꩻစွန်ႏတပူအလွေꩻအဆဲင်ꩻ အယပ်ꩻခါအဝ်ႏတဲင် အငိုꩻထင်လွဉ်ဗာႏနဝ်ꩻယိုꩻချာတဲ့ ဒီမောဆိုအခဝ်ဖဲ လွင်ꩻစဲ့ꩻဖေႏသား လိုꩻမူႏတဖြာꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကရီးခါနဝ်ꩻ သွံလွမ်မꩻ ဖေႏဗာႏ 1000 လိုမ် ယိုခါနဝ်ꩻ အငိုꩻထင်လို့လဲဉ်းတွော့ꩻ တစားတဲ့ အဝ်ႏတလွမ် 1000 အရေအနဝ်ꩻ ထင်လွေꩻစွန်ႏ 2000 တဆဲင်တွမ်ႏတဆဲင်တဲ့ အငိုꩻတဗူႏတဝင်ꩻ အလွေꩻတပူ အလွေꩻ အဆဲင်ꩻခုဲင်ႏငါႏတွော့ꩻတဲ့ လွင်ꩻစဲ့ꩻဘေꩻသားတဖြာꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကရီးနေင်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ တစားတအိတ်မꩻ အဝ်ႏ 20000 လိုမ် ဟန်ႏနေင်ႏနဝ်ꩻ အငိုꩻထင်တွိုႏစွန်ႏ 60000 ရပ်တဲ့ ဒီမော့ဆိုꩻခဲကွဉ်ႏဖဲ့ꩻ ဆဲင်ꩻသားတဖြာꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကရီးတအိတ်နဝ်ꩻ အကွုန် 28000 လိုမ် ယိုခါကော့ꩻစွန်ႏ တပူအခေအနေတဲင် တအိတ်နဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏ 60000၊ 65000 ရပ် တလွမ်နဝ်ꩻ ဝေꩻကျခဲ 1000 ပတကုမ်တဲ့ ဒီမော့ဆိုꩻခဲကွဉ်ႏဖဲ့ꩻ ဆဲင်ꩻဗွေႏသားတဖြာꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကွုန်ကနုတ်လန်ဒါႏ ကျောက်တနံႏခမ်းကိုနဝ်ꩻ တပူဖုံႏပေလို့တဲင် ကွုန်ခန်ႏထင်ဗာႏနဝ်ꩻယိုသွူ။ ဒီမော့ဆိုꩻခဲကွဉ်ႏဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ဓာတ်ဆီ 1 လီတာနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏ 8000 ရပ် ဒီမော့ဆိုꩻခဲဒိုဖဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဓာတ်ဆီ 1 လီတာနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏ 10000 ရပ်အကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူတကာႏတဝ်း တဆီဆဲင်ꩻယံသားနဝ်ꩻ ပေတဲ့အဝ်ႏတဲင် ပဲချူသားအတာႏ မော့ꩻဗာႏယပ်ꩻခုဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်း သတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻကိုတဲ့ပါ မန်းခမ်းကိုနဝ်ꩻ မော့ꩻလွေꩻယင်း ကိုဗစ်ရောဂါအဝ်ႏသား အဖြာꩻ 30 ရပ်သတင်ꩻ။ မန်းခမ်းကိုနဝ်ꩻ ကလဲဉ်းတပတ်အတွင်ꩻ မော့ꩻလွေꩻထဲင်းယင်း ကိုဗစ်-19 ရောဂါအဝ်ႏသား 29 ဖြာꩻအကျောင်ꩻ စဲ့ꩻမန်း ခြိုင်ႏစွန်ႏရေꩻဌာန ထေꩻပျန်ချက်အလꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မော့ꩻလွေꩻ ကိုဗစ်ရောဂါအဝ်ႏလိုꩻဆာဖုံႏနဝ်ꩻ အရှေ့ကဲထဲင်း အရီးပတ်ဖုံႏ ရိုꩻကီလဲ့ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ အီႏဆဲ့ꩻဖေႏထဲင်းယင်း ကိုဗစ်တသီႏကာႏကွယ်ႏအကျောင်ꩻ ရိုꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ တဲ့ကျာꩻ ဇွန်လာ 15 နီꩻ ဗာႏတွိုႏလွေꩻ ဇွန်လာ 22 နီꩻ တပတ်အတွင်ꩻ စဲစ်ဆေꩻလွေꩻ လိုꩻဖြာꩻပေါင်ꩻ 2199 ဖြာꩻအကို 29 ဖြာꩻနဝ်ꩻ အွဉ်ႏတီလꩻလွေꩻ ကိုဗစ်-19 ရောဂါအဝ်ႏသားဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကမော့ꩻလွေꩻထဲင်းဒါႏ ကိုဗစ်-19 ရောဂါအဝ်ႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ရန်ႏတကုံႏတွိုင်ꩻ ဒဂုံမြို့သစ်အခဝ်ထင်ꩻကိုနဝ်ꩻ သွံဖြာꩻ၊ ထန်းတပင်၊ မှော်ဘီ၊ လှိုင်သာယာ၊ ဒဂုံမြို့သစ်အခဝ်နဝ်၊ မြောက်ဥက္ကလာတွမ်ႏ ရန်ကင်းကိုနဝ်ꩻ တဖြာꩻစီႏ၊ မန္တလေး မဟာအောင်မြေကိုနဝ်ꩻ သူဖြာꩻ၊ မကွေးတွိုင်ꩻ ဂန့်ဂေါကိုနဝ်ꩻ လစ်ꩻဖြာꩻ၊ မင်းလှကိုနဝ်ꩻ တဖြာꩻ၊ ဖြဝ်ꩻခမ်း တောင်ႏကီꩻကိုနဝ်ꩻ သွံဖြာꩻ၊ ကျိုင်ႏတုံႏကိုနဝ်ꩻ နီဖြာꩻအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွာလွေꩻထဲင်းယင်းဒါႏ ကိုဗစ်ကူရာမူႏနဝ်ꩻယိုဖုံႏနဝ်ꩻ သꩻနန်းခရာႏ တလိုႏတဝ်းဒွိုင်းရိုꩻကီလဲ့ သက် 60 လွို လိုꩻဖြာꩻဖုံႏ အတာႏချွာရောဂါဖုံႏကထွာဒါႏ ရှီနေ ကင်ဆာ ကျားစွန်ႏ ရောဂါကအဝ်ႏသားဖုံႏတွမ်ႏ လိုꩻမူႏဟိုဒွိုင်း 3 လာ မꩻကီသားဖုံႏယို အီႏဆဲ့ꩻဖေႏလွေꩻရီးယင်း ကိုဗစ်တသီႏကာႏကွယ်ႏအကျောင်ꩻ ထေꩻပျန်ချက်ကို ရိုꩻခါꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း တဆဲ့ꩻဗာႏဖိုဒွိုင်း တသီႏကာႏကွယ်ႏသားဖုံႏတဲ့ အီႏဆဲ့ꩻလွေꩻဖေႏယင်းတလဲင်ႏထွူ အဆဲးသွတ်ꩻတလဲင်ႏဆဲ့ꩻထွူ 6 လာ ကလွိုလဲဉ်းသားဖုံႏအတာႏတဲ့ အီႏဆဲ့ꩻလွေꩻဖေႏပါယင်းအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းကိုနဝ်ꩻ တဲ့ကျာꩻစွန်ႏ ကိုဗစ်ရောဂါကပေါ်ကျာꩻ ဗာႏတွိုႏယိုခါ မော့ꩻလွေꩻ ကိုဗစ်ရောဂါသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏ 643368 ဖြာꩻထွူ နဝ်ꩻကို ကသီလွေꩻဗာႏသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏ 19494 ဖြာꩻလဲဉ်းအကျောင်ꩻ စဲ့ꩻမန်း ခြိုင်ႏစွန်ႏရေꩻဌာန ထေꩻပျန်ချက်အလꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မီနာꩻခမ်းသားပူဝေး မွေးဖါ စွမ်ဖြတ်ဖြာꩻ မဲယိုဖေႏကလေး နာꩻဖေႏကသွင် စွမ်ဖြတ်ဖြာꩻ အွဉ်ႏဝင်ꩻနာꩻထွား ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ။ ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ နွဲလဲင်ႏခါ အမဲန်တြာခါ နေဗာႏ။ ယိုတလဲင်ႏ နီသွဉ်းသီး အီႏဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း ရွမ်ဖြာအကန္ဒာတဲင် နီသွဉ်းသီး ကအီႏဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ ရွမ်ဖြာအမဲဉ်နဝ်ꩻ သေခန်းနားမိူင်း အမဲဉ်လꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ရွမ်ဖြာယိုတပုဒ်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး တဲမ်းဖြာဗာႏဖိုလဲဉ်း ခမ်းသားငေါဝ်းလိတ်သေသင် အမုဲင် 5 အကျဉ်း 26 ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဲက်ငီးတွမ်ႏ ခေတ်ယိုခါတဲ့အဝ်ႏ ကဲက်ငီးတဝ်းတဲ့အဝ်ႏတဲင် တလဟောထွားဗာႏတဝ်းဒွိုင်းသားအတာႏ ရေႏရွယ်ႏ ခြာနယ်လွေꩻဖေႏယင်း တလဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွူလွေꩻလဲဉ်းဒါႏ မတ်လာ 12 နီꩻ ဒင်ႏသီးလာဗွေႏနီꩻနဝ်ꩻ ထွာနီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻမွူးနီꩻ မွူးနီꩻမျတ် မွူးနီꩻထွန်ႏ ရိုꩻဗာႏနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဒင်ႏသီးဗွေႏယို ထွာနီသွဉ်းသီး စွိုးခွိုꩻမွူးနီꩻ လိုမ်းတကာႏတဝ်း မန်းငေါဝ်းအတွိုင်ꩻ တပေါင်းလ သဲပုံစေတီပွဲနဝ်ꩻအလꩻ ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏခွိုꩻနွယ်ႏ ကာႏကအဝ်ႏလဲ့ ထွာပွယ်ꩻဖြာꩻ ပွယ်ꩻစေတီႏ ထွာဘာႏသာႏရေꩻပွယ်ꩻနေနေတဲင် စုမ်နေင်ႏနေင်ႏ အဝ်ႏမာꩻရောင်ꩻပွယ်ꩻဖြာꩻနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမꩻ စွိုးခွိုꩻမွူးနီꩻ ဘာႏသာႏပွယ်ꩻမွူးနီꩻ မွူးနီꩻမျတ် မွူးနီꩻထွန်ႏနဝ်ꩻယိုတန်နဝ်ꩻ တန်ႏဖိုꩻ ပလို့ပဲꩻထန်ႏနုဲင်းဟောင်း နဝ်ꩻတွော့ꩻ ခွေသွဉ်း ကမဲန်ႏခြာငါႏနဝ်ꩻ ဒင်ႏသီးဗွေႏနီꩻ ခွေသွဉ်း အဝ်ႏလွေꩻလဲခန်း ပွယ်ꩻဒင်ႏဖြာꩻထီ ပွယ်ꩻကတ်ꩻကူꩻ ခွေသွဉ်းထိုင်တွိုႏပွယ်ꩻနဝ်ꩻ သꩻရေꩻလဲ့အဝ်ႏဒျာႏ သꩻချာလဲ့အဝ်ႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ သꩻရေꩻနဝ်ꩻ မုဲင်နဲတဲင် ဒန်ႏသီးဗွေယို ထွာစူးခွိုꩻမွူးနီꩻတဲင်တ ကထွာဒါႏ ခွိုꩻပအိုဝ်ႏမူႏခိုဖြာꩻသားသီးဖုံႏ ကၢၼ်ꩻကꩻလွ စူးခွိုꩻခွမ်ꩻလာႏ ပွယ်ꩻခင်တန်ကို ဖြိင်ꩻကီဖြိင်ꩻလ အမူႏလဲ့ တွမ်ႏဖဝါႏ အခိုလဲ့ တွမ်ႏကတူပေါက်တဲတဲဝါဝါႏ ရော့မဲဖဲထွားဟဝ်မွေးငါႏ ခွေသွဉ်းထီထီနဝ်ꩻ ထူကိုင်ꩻအမ်ဖြာႏ လဲင်တကုဒါႏဒုမ်သွူ။ သꩻချခရာꩻကရိုနဝ်ꩻ ခွေသွဉ်းထိုင်လဲခဲငါႏ ပွယ်ꩻခင်ကိုနဝ်ꩻ တခရိုꩻစစာႏ ဆဲင်စစာႏခရာꩻနဝ်ꩻ ခွေသွဉ်းထိုင်ထီ ဘာသာႏခြား ကလာႏလိုꩻမျိုꩻနဝ်ꩻ စသော့ တခရိုꩻပွယ်ꩻခင် ဆဲင်ခန်းကိုနဝ်ꩻ ခွေသွဉ်းသꩻကို လဲင်ထိုပေႏ လဲင်ထိုတစုနေစွဉ်သွူ။ ပိုင်ႏဝွိုတွမ်ႏ ကလာႏကစသော့ဒါႏ တခရိုꩻကွဉ်ႏ ပွယ်ꩻကကူကိုနဝ်ꩻ ခွေသွဉ်းထီယိုတလဲင်လိုမ်းတကာႏတဝ်း စုမ်နေင်ႏနေင်ႏ အဝ်ႏထီႏဒျာႏလဲ့ အီႏဒေါ့ꩻ အီႏခြိုက်ꩻထေဗာႏပမုဲင်လဲ့ သမ်တသူႏသေတဝ်းတဲင် အဝ်ႏထီႏအဝ်ႏသေလဲ့ မၤနုဲင်းတသေတဝ်းတ အိုင်တေဗာႏဒျာႏထါသွူ။ တနေင်ႏထိုꩻတနေင်ႏ နေင်ႏပွင်လဲ့ ပနေအာ ကလာႏကစဒါႏ တခရိုꩻပွယ်ꩻကကူယို ကောရဲ ကောဆီသာႏ သမ်တပော့ꩻတဝ်း စုမ်နေင်ႏနေင်ႏ အဝ်ႏထီႏဗာႏနေက ကလာႏစတခရိုꩻတဲင် ခွေသွဉ်းတဖြာꩻ တွမ်ႏသꩻရက်စူးခွိုꩻအလောင်းတန်တန်အာအာတဲင် ဒေါ့ꩻလောင်း ခြိခြောက်လွေꩻဗာႏနဝ်ꩻယိုသွူ။ ကလာႏကစဒါႏတခရိုꩻပွယ်ꩻကကူကိုနဝ်ꩻ ပမုဲင်လက်ခံလဲ့ သေတဝ်း ပွယ်ꩻထွာနွောင်ꩻရေꩻ ကော်မတီလဲ့နဝ်ꩻ ကကူဖြရာꩻ ကောပကစူးလဲ့နဝ်ꩻ နေတန်ဟ တလိုလက်ခံသင်တဝ်းရင်ရင်နဝ်ꩻသွူ။ ဗွေႏချရာꩻတောသီး လိက်တဲမ်းချရာꩻသီးဖုံႏ ကဟောကတဲမ်းကလာႏခရာꩻလဲ့ အလဲင်လဲင် အခြိုက်ခြိုက်နေလဲင်သွူ။ ခဲလꩻသေထွာ ဟုန်ထွာဗာႏတဝ်းဒိုင်းတန်ဟွံႏ မိဉ်ႏသေ မိဉ်ႏဟုန်ဒျာႏရိုလဲ့ လိုꩻထူငါႏသတိ လိုꩻသေနာႏငါႏလဲင် ကလာႏထကျဲမတဝ်း။ ဝွေꩻသီးကလာႏ အီႏသလမ်ႏဘာသာႏပွယ်ꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဗုဒ္ဓဘာသာႏခွိုꩻနွယ်သီး အီႏလွေꩻစသော့တခရိုꩻ တွမ်ႏရိုမွိုင်းအီႏလ ဝွေꩻသီးဗလီႏကျောင်ꩻဖြာႏ စဗော့ငါႏ ပျူဖော်ႏ ကွဉ်ႏယါငါႏလဲ့ ဝွေꩻသီးတလက်ခံတဝ်း စလတဝ်းလလနေစွဉ်သွူ။ ထိုင်တိုဝ်းနေယိုနဝ်ꩻ သမ်ရိုစူးခွိုꩻမွူးနီꩻပွယ်ꩻ ပွယ်ꩻဖြရာꩻ သမ်ရိုနုဲင်းနဝ်ꩻ သမ်အဝ်ႏလက်ခံဒျာႏ ဘာသာႏခြား ကွဉ်ႏစသနာꩻယိုနဝ်ꩻ ပိုတမုဲင်တန်ဟွံႏ ဝွေꩻသီးအီႏအမ်ႏသဲ့နီ ဝွေꩻသီးအီႏငါႏနီတတွားမုဲင် အီႏထီႏဖုဲင်နီတတွားမုဲင်နဝ်ꩻ ဟဝ်ႏစင်ꩻစာႏ ဟဝ်ႏသေငါႏလဲင်နဝ်ꩻသွူ။ ကိစ္စယို အမဲန်ႏတဗာႏနဝ်ꩻ ထွာထုက်ထွာသင်တဝ်း အဝ်ႏထုက်အဝ်ႏသင်တဝ်းရင်နဝ်ꩻသွူ။ ပလတ ကလာႏနဝ်ꩻ ဖေႏလွေꩻဖေႏပူႏ ဆဲင်ခန်းခတ်ꩻခါꩻ နုဲင်းနဝ်ꩻ မကောင်သေတဝ်း စုမ်နေင်ႏ အဝ်ႏထီႏသေသေ ကလာႏစကွဉ်ႏ ပွယ်ꩻကကူကို ထီႏခွေသွဉ်းလိုမ်းတကာႏတဝ်း လိုꩻကလွေꩻဒါႏ ပွယ်ꩻကကူသား အဝ်ႏထီႏအဝ်ႏသေရောင်ႏဒျာႏ ပငါဗရာသွူ။ ဗုဒ္ဓခွိုꩻနွယ် ခွိုꩻပအိုဝ်ႏဖုံႏဟွေး ကလာႏမူးသလင်နဝ်ꩻ နေတွမ်ႏငဝ်းချောဝ်ငဝ်းအီႏတ ချောက်နီခမ်းရင်သားအမျိုꩻမျိုꩻ ဗော့တရေ့လနဝ်ꩻ အတရေ့တိတ်းတိတ်း လသတိ သေနမ်းခင်ႏဝင်မုင်ႏဟွေး အိုင်စူး ပူႏစူးထွာလဲ့ လွေꩻရတထိုထွာတဝ်း ရော့ꩻရဲဆီတဲ ရဲဆီခင်ႏသွဲ့မုင်ႏမုင်ႏနဝ်ꩻ အခင်ႏထွာနဝ်ꩻသွူ။ ဆဲဝိုင်နဝ်ꩻ ပွယ်ꩻမုဲင်ကိုလဲ့ဝေယဝ် ပွယ်ꩻဖြရာꩻမွိုင်းတဝ်းတယဝ် ပောရိုကလာႏနဝ်ꩻ တွမ်ႏလက်ခံမွိုင်း တွမ်ႏဖေႏစသော့ထဲင်မွိုင်းလိုမ်းနဝ်ꩻ ရအဟဝ်ႏသွူ။ စူးနီခွိုꩻယို နီရက်ꩻမ နီဘာသာႏ နီသာသနာႏယို နီရက်ꩻမ အီႏတသင် အီႏတင်ႏခင်ႏ အီႏညးချွာနွောင်ꩻတဲင် ပသဲတွမ်ႏ ကိစ္စကီဖုံႏယို ရော့ꩻဖျင်ႏလဲ့ဖျင်ႏခင်ႏ ရော့ꩻသေနမ်းလဲ့ သေနမ်းခင်ႏသွဲ့ယိုကခါအကျိုး။ ခွန်လီခမ်း၊ ကောင်မုံဘွား၊ သီသဲင်။ ဗွန်ဖီန ဗွန်ဖီမဲ မီဒီယာ ယံထိုတသင်ဗာႏဖိုခွိုꩻနံၤနအဒါ ဗွန်ဖီမဲ ဗွန်ဖီန နီဒါ ဗွန်ဖီန ဗွန်ဖီမဲ မီဒီယာ ယံ ထိုတသင်ဗာႏဖိုခွိုꩻနံၤနအဒါ ဖူဝေးမွိုးဖါသီး ကသေထုက်သေသင်ဒါႏ သတင်ꩻထူႏဖုံႏယို စုမ်နီနီသွဉ်းသီး အဝ်ႏဒင်ႏနဲလွေꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွာဖျာꩻဒါႏ ပရိသတ်သီးဖုံႏ နီသွဉ်းသီးခမ်းသားငဝ်းအနေ အထူးကေးဇူးတင်ႏငါႏသွူအော။ မိဉ်ႏဖေႏအကြံဉာဏ်တရူတဝ်း သတင်ꩻဖုံႏတရူတဝ်း ဖေႏပသာနွောင်ꩻဒျာႏ ခမ်းသားငဝ်း Facebook page ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ထုးတကာႏတဝ်း ဖေႏပသာနွောင်ꩻဒျာႏ khamsarvoice@gmail.com ကိုအကျိုး ဖေႏသေလွေꩻဗာႏနုဲင်းနဝ်ꩻသွူအော။ ကေးဇူးတင်ႏငါႏသွူအော။ မဲယိုကခေဗာႏအွို ကရေခါခွေႏတွမ်နၤ ပန်းကတိတ်ညါတစူးစက်လိုယိုနံၤခမ်းတာ ပစ်မဲပစ်နါပူပုန်တအုံတာ ခမ်းကူခမ်းနာဟဝ်းကိုင်ခရာ တသီးထွာလိုတအိုခမ်းသားခွေႏဒေါမ်နါ